Kơt nây he nar aơ geh allergy yơh. Tơlah he geh allergy, mâu lah siak gŭ, he dơi tât tâm Kôranh Brah nar aơ. Tâm nau mprơ aơ jêng khlay ngăn ngên. Gâp mprăp đê̆ nkô̆ trong tâm Rôma nkô̆ 5 trong 6. Dôl he hôm jêng rdja, Brah Krist khĭt jêh ma phung geh nau tih tĭng nâm rnôk tâm nal jêh. Jêr ngăn geh bunuyh khĭt ntrok ăn ma du huê bunuyh sŏng srăng. Klăp lah geh bunuyh ŭch khĭt ntrok ăn ma du huê bunuyh ueh. Ƀiălah Brah Ndu tâm mpơl nau rŏng Păng ma he. Dôl he hôm jêng bunuyh tih, Brah Krist khĭt ntrok ăn ma he. Nar aơ jêng nar Mỹ ntơ lah nê Palm Sunday. He gĭt nơm ri. Nar aơ jêng nar Kôranh Brah Yêsu Păng hăn chuai tât ta ƀon Yêrusalem, Păng gĭt Păng mprăp khĭt tâm Păng hăn ta. Jêng khlay ngăn ngên tâm nau mprơ he mprơ nar aơ jêng gâp uănh tâm si tâm rkăng. Măng dơ gâp têp ta si tâm rkăng nê jêng nau mprơ nar aơ. He mprơ nau bu năch yơh, nau English yơh. When I survey the wondrous cross on which the Prince of Glory died, my wretched skin I count but dust, and pour contempt on all my pride. For beneath all that I suppose, share in the death of Christ my God. All the vain things that should be lost, I sacrifice them to His blood. Yorlah nau nti ma si tâm rkăng nơm phung bunuyh rai roh, jêng nơm bu ndrŭt ndrăng. Ƀiălah đah he phung bunuyh geh tâm rklaih, nây jêng nau Brah Ndu rŏng. See from His hand, His hand is made, sharp and powerful, may go down. Deliver such love and sorrow me, on the compulsory ground. O'er the whole room of nature mine, that were oppressed and fall to small. Love so amazing, so divine, gave in my soul, my life, my all. Nây yơh jêng nau Kôranh Brah rŏng ma he. Dôl he hôm yơk mbah ma Kôranh Brah. Ăn he nhhơr nuih n'hâm he nau tâm rnê, tâm amoh he yơk mbah ma Brah Ndu, tâm amoh Kon Păng Yêsu Krist. Dăn Brah Huêng Ueh nsŭk nsôr nuih n'hâm he, dôl he mprơ, yorlah Kôranh Brah jêng he khư ma nau tâm rnê ma Păng. Tâm rnê ma Yêsu. Ri lŏ hăn du a ta